Tun kpurcham sa raan Kchiir Laaika va Kikteelrek maa 14. Pau buli Samson le Timna thungki mari. Malam 1. Samson ni Timna tha jungda ungbi Timna tha Philistine chanu rek thungki khat deida. Malam 2. Ungta mma ngi inn tha hung kinle hung thida mnu le mpa hin, Timna tha Philistine chanu rek thungki khat deinu, nei kunu nei ra tunva jungin ra jun lopi in. Malam 3. Pdainu mnu le mpa ngi hin theda, nang ari lam rek mata amii rek kheng thungva snu khat le tida nti moi. Tak heppi anu mei ranga bi ren klo ma Philistine jur laun ta nada. Pdainu Samson ni mpa hin theda, jun lopi sdan en leija mma ru va ndo tngai. Malam 4. Mma va Mukpu hin ki tidit mnu le mpa va dei slam le mleija mma ngi Philistine mii rek mral ndopi nara mpha tra tlamda mpha othu va Israel nau rek ka Philistine mii rek ki khut pnen lamda. Malam 5. Audilli Samson ni mnu le mpa trida Timna tha kurlauda jungda Timna ki rik rau bil rek thungi anto chat lamda. Ungu asu in mma va smangpa khat ti krunda ungbi ruk tang lang lang Mukpu pla mlem tungda ungu msun kdil khat ptren pthi lulu ngi mma ngi smangpa va jen pthida ungu mma ngi mkhut thu do khat le sin me. Pdainu mma ngi mdo thlot ava mnu le mpa hin va song le. Malam 7. Audilli mma ngi mdo jungda snu va kabi trida snu va ngai sida. Malam 8. Ungbi audilli mma ngi mdo jungda snu va kabi trida mdo ngai sida. Malam 8. Ungta mma ngi ambong tida snu trira kurlauda jung moda ungbi mma do iyu smangpa plom na mung suda ungbi asu in smangpa rutu ni pkhui thlar mning pumi uthoi da deida. Malam 9. Mma ngi pkhui ning thlar ava trei lot da lam tham che chuni cha da ungu mnu le mpa hin arwang da. Mmaan hin ruk va pi da ungbi mmaan ni cha lam da. Pdainu smangpa ru thungki da lop pkhui ning va mhin ini the pik lam da. Malam 10. Ungta mpa ngi snu hin jungda ungu Samson ni ksenau nu pa klum kmal khat lo da. Malam 13. Ungta klum kmal ungta mii rek ki mma va mdei ungta mmaan ni maplap rek rang ngi mii 30 trida trip phak lamda. Malam 12. Ungta Samson ni mhin ini theda, tuni va nei ngi pau purtol khat ithe ni va nei tkiu lek thungi kphal kmal thu nani mlei athe psan man bi nei ngi prik ktarnal msing 30 le kphal kmal prik 30 apis nkande. Pdainu nani mlei athe thut psan man bi prik ktarnal 30 le kphal kmal prik 30 nei khin pi nande. Ungbi mmaan ni mhin in theda, pau purtol ava nang ngi athe nei ni arya inni. 14. Ungta mma ngi mhin ini theda, smangpa thungki kthu tsa do ruk tang thungki kthu thlum ungbi ni kdum lik thung va mmaan ni plung pdum lamda pdainu pau purtol mlei ava dei slamna. 15. Ungbi ni plit na neti mmaan ni numei hin the lamda, nang ngi a inpu hin hava pau purtol mlei thu akhel thira hai thi pi in nang ava asat mabi ni nang le apa inn kheng mei athlar thi nkande nina srat kuthut ran ol adu tala in mo. Malam 16. Ungta Samson ni numei i apda theda, nanga nia adu tngai pama. Vansa mlom ti ungu nang ngi ni kpam thungki ksenau mii rek hin pau purtol adu thia nei khin hai thi thut pi mati. Ungbi mma ngi mhin theda, asu nei ngi kunu le kpa hin rap luak du thi thut ma va tak heppi nei va nang ahin thi thu da nik da. Ungbi mni tkiu lik thungi kphal kmal thu snu vangi trap da ungta snu vangi tung reni da thun chel legi mni tkiu na ni thung va mma ngi snu hin thi thu pi da ungbi mma ngi mni tkiu mtla dungi khupi thungki ksenau rek ki mhin theda, pkhui ning kheli thlum na takba, smangpa khat kheli ruk tang kuda. Ungbi mma ngi mhin ini theda, nani nei ksil arla a or man bi nei kpau purtol ava dei psang ni man. Ungbi Mukpu pla rutan ava ngi mlem chu da ung mma ngi ni Askelon the jung da khupi thungki mii 30 e yau da mmaan hinki kmal dona rek lou da pau purtol the thu mii rek hin pi da ungta aplung pthi lang lang ngi mii inn tha sun kan le da ung Samson numei ava mma plap mcham khat hin ni pcheng da. Bali ma vang tuni ki Kikteel maa 14 persamina kava hapsi lagi jam karya sakhi sutan lagi sansa sin.